Hello, Friendship Day-m lala nolum good night message ko, ango legalok ngok anyongo ko. Ngok angong yenam lok ngok kennam panam anyong ko nolum lukan siye. Tani si, ko tolai, ane tolai, abu tolai takame, iben tarolope angong kamape yelamang. No angong kamana amide tani mange. Ango yelamana amide tani mange. No tani holo taruete ango lagido. Iyeme tani turdo solo no angong kamape yelarumaye. Ngobiang agesi angong kamape yelamang. Ila ngok angolok yenam kennam anyongo ko. No mengkitope na kuem kom angolo yedone emla anawe kom arame tagam lupe lagimang. De arope kom aimana angolo yemelo, bím kendung, bí aimana kom la kendola bíke yemelo de luladung. Idokom ko tolai, ane tolai, abu tolai, angolok boje ko ate ainam sikidung. Angolok boje ko landung ngok kennampe. No mengkitoka. Ekumlo kode ager imang inekom, ane abu dekom ekumlo ager imang inekom, ango yelulo yekitoka. Angonge imul bekom anying ko kasidung. Angonge dem idung, ngokom ipe lagiye. Delo bí boje ko sikidung, landung. Ila angolok boje ko aina matem padung. No ekum sok gilen mape angong kote kamape dutuna kode, angong kote kamape gilen mana ane abu de, dekom tani mange. No tani yedo sol angong kamape yena de, de tani ape gemane, taro ape gemane. Iyeme yedung anyoso ngokom ngok ango deme ngok kennamem kom bilape lagidung. Delokke ango delokkom ngok kennamem lalape lagidung. Ila ango sok boje ko yekai mensidung. De ango ngalu yemamelo no ango ngalu belok ango yedolok agom ager inam takam kokom kenmaye. Gilen mamelo no ekum pego melu sodu temelo ango legang dunia legang kenmaye. Ila ango sok moko boje ko ane abu tolai keang ko tolai yekai sidung. No ekum long oluk keang koni tom doi lama pekom, lunom de kama pekom idung. Idokom bí angong aina ko ngoto melo longa ko bí ango delok lanruye. Ila angongem kom ngojipe lagidung. Ango sikom ngoji rupenampe idung. De aro pekom ngongken mamelokom de aima lo adung. Idokom takame tuhupak kenyin sidung. No angongem kom kapena angongem ngope lagiem, ilang uludung takamem. Angolok kom boje ko kennamem padung, ainamem padung. Ila angongem ngope lagidung. Angong kamape yena ami dekom ami mange. Taro dekom ango lagidung. De arope kom tani geda solo takame aina agerem ilamang, laibe gidokom ilamang ikue kadung. Aimana agerbem seken kokom kamang ipope idung. Idola dempe ima peka. Angonge kom aimana ateem encourage ma peka. Ngok angong ko iyemil kom ngo aimang apega iyemil ngom lupe lagidung. De angong ke duty ye. Nok ango de aimang ko itu milo kom no angongem lupe lagidung, lulape lagidung. De nok angong ke duty ye. De moko asli angonge. Angonge angongem aya bosinam de holo, aro agerlo, aro apelo lukai mensinam de, de angong ke motlobe ngok menampe. Ango tokom aimana teem encourage pe lagimang. Aina telo angongem lukai mensipe lagidung. Aina agerem gerdope lukai mensipe lagidung emla ngo takamem ngok menamem lukan sidung.